ये घूंघटा की खों डारे रे। हम भी लगे घर वाले तनक जो मोतो गारो रे। ले तो जैसु तीन जैसु चार। मोरा जी तो जड़ा गौरी। आजा चुपचाप। चलो आज तो सही है, मोई छुट्टी है, रविवार है, सो आज तो मिले मोय बैठबे, चैन से सोबे। करके पीत पछतानी, तुम्हारे गुन रै रै के जानी। चलो, आज तो रविवार है, सो ऊ की छुट्टी नोई है। का कहत, मैं पुटिया लाऊं, का तो फिर मोई मजा हो जै, 2 दिन अतकाई मिलन लगे मोय। ले जात हों। ए, जा तो बैठी। का कर रही? बैठे हैं। ओए, का है तो फिर? आज दूर रओ, आज रविवार है, ठीक है, हमारी छुट्टी क्या है? अब छुट्टी है, सो का हो गई? तनक चैन से जियन दे, कहां को मैं जाऊँ? अब चैन से जीबे खों कौन मैं वो कर रहा हों? जा कही। हैं? अबे देखो बे सुन नहीं रहे हैं। हाओ। ना इते हैं नइयां। हैं? आज तो बे फ्री हैं, उनके जान के रविवार है। हाओ। सो जा कही, हमसे बोलन लगो रविवार को। अच्छा, तुमसे बोलन लगो रविवार को, एक जई छुट्टी मिल रई। एक तो तुम अपने के लुआ ल्याए थे और तीन तीन जन के लेंगा पाड़ रहे हैं। तो का हो गया, अब देखो ये मोहनत नहीं दे करते, सोज को पैसा लगो तो भाई सोज में रहै। हाँ, सोज में रहै, पैसा तो जो चाह लगा, उधर लगो, बांट देत का आदमी? हाँ, सो बो नोई, मैं कह रहा हूँ, आज के दिन हमारे लेंगा नहीं आता तो। हमें नहीं जाने, हमें तो तीनई जन से प्यार हो गया। अच्छा। हाओ। सो लो रन दो, सो जैसे आज ही के दिन, तो कही अब उन्हें कौन पतो चलने। पतो नहीं चलने सो का हो गई, हमारी तना जिंदगी, हमारे ताईं तो देखो तना। तो देखहैं तुम्हारे ताईं। फिर? देख नहीं रहा है। तो हमें आज चैन से बैठ लन दो, अच्छो खा लन दो, पी लन दो और सो लन दो। तो मैं कौन कछु को रोके आं, सो मैं तो, तुम कह चलो, तुम्हें जो खाने होए वो खुआएं, चलो धुतियाँ उतियाँ लुआ ले आएं। आज तो कह दें कि छुट्टी है, सो घुमाबे लुआ जाएं, रुकूं अपन कहूँ होटल में। हमें कौन खाने नइयां कछु नहीं, ठीक है? हाँ। हाओ। भाग जा मोर, हमें नहीं करने। अरे तो का दिक्कत हो गई, मोय दिक्कत तो बता दो, तुम मन नहीं लगा तो बात को। सुनो। का सुनो? मुंह धो लो, तुम मुंह धो में सो। धो ही रहे हैं, तुम तो संगे संगे पछियाने हो। आज एतवार है तो सो किया काऊ की नइयां ओसरी, सो आज तो छुट्टी है ओ की, लेकिन मोय डर ई बात को है कि बड़ो भज्जा है घैबो, वो है बहुत होशियार आदमी। सो ऐसो ने हो पटा ले एतवार। जान दो मोय, नहीं तो ऐसो ने हो पटा ले, वो एतवार की जौन छुट्टी है सो बो ओई में राखे रहा है। जब हमने कह दई तुमसे कि आज की, अब तुम ही को तो दिन होने। सोई ना होने, जैसे अब कै दिन हो गए तुमको सोचो, 2 दिन हो गए, 2 दिन हो गए, चार, और आज को पांचवों दिन है। तो तुमई ने तो ओसरी बंधवाई, कौन हमने आ बांधी? अरे तो ओसरी तो उनईं ने कही ती कि ओसरी बांध लो। कैसे तुम्हारे भज्जा हैं, कैसो का है, हमारे लेंगा ना तुम ज्यादा कहो, ठीक है? देखो अबे बे इते हैं नइयां, तो मान जाओ हमारी बात। हम नहीं मान सकें, ठीक है? का दिक्कत है? का दिक्कत नइयां, 8 दिन को तो उधम है, तो एक दिन छुट्टी मिली, सोई आ गए तुम चढ़त। अरे यार, जा कही, ब्याह तो हमाए संगे ही तुमाओ भओ तो। सो भओ तो, सो कौन हमने भानी है। तो ऐसो तो हमें आठई दिन आउने तो तुम्हारे लेंगा। सो कौन हमने आ कही थी कि तुम अपने भज्जना पहुंचा दो हमारे लेंगा। अबे सोच लो, कह लो, अब उनके जो कछु भाई, नहीं तो मैं तो तुम्हारे लेंगा रहने, क्या सोच के लो, नहीं आती लो। अब हाँ, मोय लगत अब एक दिन की छुट्टी मिल रही, सो जाऊ ठपकाओ चाह रए। छुट्टी नहीं राम धई, तुम समझत नइयां, तुमको ना 5-6 दिन हो गए मोय। हाँ, अबे कोऊ भज्जा मज्जा देख ले तुम्हारे, सो बे कैहें, हमें फिर हमारी बस छुट्टी ना मिले, हमें नहीं करने, जाओ। बो नहीं देखे, इते को आ है। तुम मुंह ना चलाओ, ठीक है, बिना फालतू को, हमने बता दई है। यार। हमें गुस्सा आ जाए तो फिर हम ड्रामा कर दें। का समस्या है यार, मान जाओ, इते कौन कोऊ सुन रहा? सुन नी रहा, जैसे हम मान तो जाते, तुम्हारो कोनऊ भज्जा देख ले सो फिर। देख ले, मोय शक बिल्कुल सही कड़ो। मैं जेई सोचे तो, कहत ऐसो ना हो रहो हो, और बड़ो भज्जा के लेंगा है बैठो, रुक जा, सुनन दे मोय का का करत। अबे इते कौन कोऊ सुने आ, ना वो भज्जा ना कोऊ, तुम तो फालतू में डरा रईं राम धई लो। हम डरा नहीं रहे हैं, हम तो कह रहे हैं सब। चलो तो फिर सही है। तो फिर सही है, आज एतवार के दिन हमई तुम। हाओ, बताइयो नहीं कौनऊं, ठीक है? हमें क्या बताउने? हाँ। आई, ऐसे कैसे सही है? ले, जो आ गओ, हमने कही थी। तुमने का जो विचार बांधे, बड़ो भज्जा राम धई बहुत खराब है। एक हल्के भज्जन को हक खाबे ही पे तुलो। कैसो हक खाबे पे तुलो है? का मैंने कौन कछु सुनी नोइयां, जौन इते बातें बनाउन लगे। अब जैसे एतवार की छुट्टी होत, तो तुम क्यों अपनी जुगाड़ लगाए हो? तो एतवार की छुट्टी हो, सो ले, हमारे उनको मन के हमारे संगे रहने, नहीं चाहे छुट्टी मुट्टी। ऐसे नहीं मन मन होत भाई। देखो पहले जो कही थी सो बेई हम अबे कह रए कि सोज के पैसा हते तो चीज भी सोजई की रहै। अब तो सोज के लाई नहीं है का, पूछ लो उनसे, लाई नहीं है। किते? का पता? तो किते आज रन देत है? देखिए, अपने ताईं नहीं खेंचत के एतवार है का मोई लों रन लग। तो ये 2 दिन में हमने कछु कही तोसे? अरे तो हमने कही तुम्हारे 2 दिन में कछु? अब एतवार तुम एक्स्ट्रा बुला रए सो गुस्सा आई हमें। हमने तो तुम्हें पहले कही थी कि तुम्हारे भज्जा ऐसे हैं कि कहूँ ना कहूँ से टबा के आओ, टबा के आओ। बेईमानी। करन की आँख नहीं लगत हमें। तो बेईमानी नहीं करने, हाओ। कैसी बेईमानी नहीं? है, ईमानदारी से राखो, कोऊ कछु नहीं कैहे, पै देखो, अगर ऐसो हुज्जे, तो फिर गड़बड़ हो जाए काम। देख, हमारे संगे ब्याह भओ तो एक दिन अतकाई रहै। ऐसे कैसे रहै? रहै, हम तो इनके संगे सात भांवरें, इनके संगे जयमाला डरी, तुम्हारे संगे नहीं डरी, ठलुआ नलुआ के संगे। ऐसो नहीं हो सकत, देखो, अगर ऐसो हुज्जे, तो हम पंचायत जोड़ लें। तो जोड़ लो। कल जो, अब तू अब पे जोड़ ले। राम धई, हम कत का हैं, अपनी जा किच किच बहुत सुनावे, इतईं निपटा लो, नहीं तो हम पंचायत जोड़ लें। तैं तो जोड़ ले। तुमईं की नाक पे थूकें दो चार, हमारी नाक पे का थूकें? हमारी काय थूकें? ई की थूकें, जो तो बेईमानी करत है। कैसी बेईमानी का है? ऐसी करत है जैसी सामूं है। वो गए, वो मजलो भज्जा तो कौन नहीं दिखानो, तैं अकेले उचकत आ गओ। ऊए पतो नोइयां, ऊए पतो पर जै सो फिर वो ऐसी कहे। ऊए टेर ल्या सो, ऊसे कह दे, नहीं ऐसो कहो। अब वो तो हमें करने ही है, देखो हमें पूरे गांव के जोड़ने पंच। तैं तो गांव के, सात गांव के जोड़ ल्या। वो कोनी हाँ, ईमानदारी को काऊ जमानो ही नहीं रहा, बताओ तो। तुमन को नहीं रहा, बताओ, हमाए संगे ब्याह भओ तो हक तो हमाओ है तो ऊपर। गांव के भी जई कैहें कि भैया वो ब्याह कर के ल्याओ तो वही के लेंगा रहै। ऐसो कऊं कछु नइयां, सोज की चीज है। देखो, अगर तुम्हें जीव दुख है तो हमारे लेंगा राख दो एतवार। तो ये कैसे राख दो? अच्छा, अपन लोग कछु नहीं? तुम्हें जो करना वो कर लो, ठीक है? ये तो छाती पे से दूर हो जा। ले तो हमारी लो। हाँ। तुम्हारी लो रे, चाहे हमारी लो, जो तो फैसला पंच का है, हम देखो पंच जो भी जाए के आओ। हम जाते हैं। लिया आओ, लिया। पंच आ जाए, अपन उन पे जाई नीत की बात कहेगा, भाई जी के संग ब्याह भा, ओई लो ले। वो है का, जाई तो कही, जा का हम एक में लेवे तो हो जे, फिर जी दो जगह तो नहीं बैठने हैं। वही तो, आज हो जाए निपटा। निपटार हो जान दो, ठीक है? चलो। हम भी तो देखा। चल जो लो भीतर। तुम आदत खराब ना करेंगे, ठीक है? वो भी आदत छाती पे चढ़ो। सुगे का पता वो तो टीएन का। पंचायत हो जान दो, निपटी जे जो हुई है, ठीक है? पंचायत निपटवा लेते हैं। का भैया, उ सोनू लुगाई कर लिया, उन्ने पंगत का नहीं दई? या हमें का पता? हैं? हाँ। ऐसे नहीं चले भैया गाँव में काम। साले को जात से बाहर करो जाए भाई। बिल्कुल डाओ जा भैया साहब। हैं? ये तो यार कोई मान मर्यादा ही नहीं रखे गाँव की यार। एक आधो करने चल जी यार गाँव को यार। हैं? बिल्कुल। को का पूछे, सोचे कि यार भैया वो फलाने साहब के गाँव में तो ऐसो चल रहा हो। वो भी चलती रही नहीं कुआनी तो। हाँ, हमारे में ऐसे नहीं चल पाए भैया। वो नहीं चले भैया। अरे हम देख रहे उसको। और इनके गाँव में काम अच्छी भैया, किड़ी को, किड़ी को, का जो हो रहा हो। भैया जा तो अब बेई जाने, अपन का जाना। जान तो दे हमें, आज ऐसे पूरे पंच जुड़ने गाँव के, के जा कहानी निपटवाउने है, नहीं तो बड़ो भज्जा फायदा उठा ले। राम राम पहुँचे सरपंच साहब। अरे राम राम। राम राम। राम राम भाई। बैठो। हमें देखो समस्या बहुत बड़ी बीदी है सरपंच साहब, तुम यहाँ निपटाउने। अरे बेटा, हो का, हमें बताओ तो पहले। अरे अब वो फिर हम तई बताओ ते, नहीं तो चलते हमारे घर, पंचायत जुड़ने। अरे तो हो का बेटा, बताओ तो। अरे मैं सुन लियो सरपंच साहब, चलो तो एक जरूरी है, क्या हो? अरे अबे तई तो बताया भैया, हो का गओ? अबे क्या हो, मैं सुन लियो सरपंच साहब, सबे पंचन हैं जुड़ने मुँह। मैं चलबे खों ना, इनो का है बेटा। हाँ, चल तो, लेकिन तै क्या चल, लेकिन तू ये काए की चाची क्या लगा दे हम? हमारे घर की कैसी? अरे वो ब्याह कर ले आओ बेटा, वो किया उन्हें, चलो हम ही निपटा बे के पंचायत जुड़ने, हाँ। बे के समस्या भी चल, चलो, चलो भाई। चलो भैया, तुम चलो। चलो सरपंच साहब, चलो। अबे लो तो गए नहीं है। उन्होंने खोनी आउने, वो तो ला भी कहेगा, जो धौंस देगा, जो तुम तो चलो, सो अपन पाए मुँह ही जा। तो पाए, वही पाए वो दिखा रहा, कछु वो नहीं दिखा। जानी सूझी तो 5-6 दिन से नहीं मैं पौरम चलो। हाँ, चुपचाप बैठी रहो, हल्ला ना करो। उगे नहीं लुआ लिया उन्हें को गए, तुम काहे इतनी डराओ? ब्याओ भा अपन दुइयन को। ये सुनने भाई होती ना, सो मो आज ये सुनी होने हो तो। अब मैंने जब ये कह दी उनके मुँह पे पैसा लगो तो, लेकिन मोए तो अब बहुत तो खुद भी हूँ तुम्हारे संगे पैसो। ना, ये सोचने आओ। अब का कहें, अबे तो सोचा, तुम तो चलो। तुमने पाछे की सोची, आगे की सोची नहीं है। चलो तो सरपंच साहब, बिलात बोई बीदी, जल्दी जल्दी तो चलो। हाँ, हाँ, अब बेटा हमको इतने नहीं गया पाऊ तो। आओ, काहे के जो कहूँ बड़ो भज्जे, काऊ नाक में दम करे हैं साहब, अरे, अब साहब। तुमने कहे पे बेटा तुम। तो क्या हो? यानी कि निपटवा दो तो। अरे, आज हम निपटवाओ, तुम का टेंशन ले रहे बेटा? निपटवाउने तो है, देखो। भाई, तो मैंने कही है, उन्होंने खुनी आउने, तुम तो चलो। आओ, चलो। चलो, जा उनके चक्कर में बीदी। देखो, देखो सरपंच साहब, देखो, तज जाइए। बेटा जो काम अच्छो। कछु नहीं, कछु नहीं। चलो, हैं? बैठ लो। चलो, तो हम बताइए। हाँ, हाँ, बैठो। विराजो। छी नहीं ते। ये तो का नहीं छी। हाँ। अरे, बैठो, बैठो। बे, आ जाओ पंचो। बताओ भैया, काए बोला हमारे लाने? देखो सरपंच साहब, जो ले आओ तो बाहर से लुगाई। हाँ। और सोज के लगे थे तीन ही भज्जन के पैसा। हाँ। तो बा बटी हमन तीन जन में। अच्छा। तो दो दो दिना की ओसरी बंदी। हाँ। और एतवार की रही आई छुट्टी इनकी। सो एतवार हम ही जे राखबे की कोशिश कर रहे हो कि आउ राख लइया, हम ना आए तो। देखो सरपंच साहब, इनके संगे भओ तो हमार ब्याह। हाँ। और सब भओ तो है चीज, और इनने घर आए, इनने लुगाई बांट दई। हाँ। बताओ सरपंच साहब, ऐसो होत है का? सोज के पैसा लगे तो लुगाई बांट देओ का? बेटा, तुम्हारी सोई गलत बात है। तुमने सोज के पैसा काए लगवाए? तुम्हें जाने थी ब्याह करने तो उसको अपनी अलग करती। बिल्कुल हकीकत बात कई सरपंच साहब तुमने, जेई चीज समझाए नहीं तुम। ते मोए समझावे में नहीं बीद, ठीक है, बातों में समझदार हूँ, हमारे लो रज्जो तुम तो, ठीक है। सरपंच साहब, तुम जा बताओ कैसे बट जाए तीन जन में लुगाई? तुम भी सही कहा बेटा, लेकिन एक बात मानो हमारी बेटा, नीत की कही जाए तो एक आदमी तीन में नहीं बट सकत। सो जे या बड़े घर के, तुम आ हल्के मंझले, सो गम खा बेटा, जे इनईं के लिगा रन दो, सो इसमें सही रहे है। हाँ, हाँ, सरपंच साहब, ऐसो ही हो सकत है। और अगर ये राखने है, तो हमारे पैसा लौटा देबे। अभी पैसा हमें चाने नहीं है, हमें तो भाई लुगाई चाने। बेटा, गम खा जाओ, जो बड़ो आओ, तुम हल्के आओ। अरे तो का हो गई भाई, बाप की जो है पैसा टका धाएगा, अब, हाँ, बे तो बराबर ही बटे के नहीं? अरे तो पैसा होते सो बांट ले तो, अब ये नहीं बटने ले, जब उन्हें हो के दी, तो हम पूछ ले उनसे। हमें नहीं बांटने, सही क्या में तो एक ही लिगा रहना, हमारे साथ में। बेटा जब उन्हें कह दे लेंगे ना, तो तुम जो जबरदस्ती नहीं कर सकते। जैसे क्या? जबरदस्ती भाई बात ही नहीं है। पहले जो बात हो गई थी कि दो दो दिन रहे, तो वही पे कायम रहबे ना जो बड़ो भज्जा। वो तो रे ना दे, तो पैसा चाहना, पैसा तो हम वो तो दे। पैसा फेंक दे तो मुंह पे। अब नहीं चाहने पैसा, जब अटकी थी जब तो दे नहीं है। हमारे प्राण नहीं खाओ, ठीक है, ज्यादा उल्टो ना बोलो। उल्टो ना बोलो। वे नहीं जाने तो लो ले। वे तो रानी यहाँ, कहीं रानी? बेटा, वो नहीं रही तो तुम नहीं कह पे। तई लगूंगा तो कह के। हाँ, हाँ, नहीं तो अच्छी आता, देखो, ऐसी बातें कह दी। बेटा, गम खाओ, नहीं तो बड़वाओ कछु भी करवा दे, बात मानो हमारी। हम दे, दे दे। ए बेटा, हम बड़ो वासु हम बोलत नइयाँ। हाथ पाँव नईं चलाओ, देखो ऐसे। बड़ो वासु हम बोलत नइयाँ, लेकिन देखो रहे तो हमई लो। छी नईं सकत। काहे नईं, हमें तो ये छीने। ये भैया, देखो, मानो बात, देखो, तुम सरपंच की मर्यादा भंग कर रहे। सरपंच साहब, इन्हें रोकत ही नइयाँ तो हमई, हम खाँ कै रए। बेटा, सो जब सामने वाला उसके संग ले भी राजी है तो तुम काहे बीच में आ रहे? तो हमाए पैसा दिबाओ तो। कह तो रहो कि दे देत, तो काहे नईं गम खा रहे तुम? दे दें। जब पी दी थी, जब दे नईं, अब पैसन की कन लगे। अरे बेटा। पैसा हम दे दें तुम्हें जितने तुम्हें चाहे, लेकिन ये हमें चाहे। हमें तुम्हारे लगा राने ही नइयाँ। ले। ऐसे कैसे नईं राने? फिर तो दे। वो नईं राने तो इन्हें पैसा इनको दे। सोई बन गओ। तो बा राजी है तो तुम का कर लेओ बेटा? जब मियाँ बीबी राजी तो तुम काहे बीच में पड़ रहे काजी? और देखो, 76 भी लग सकत तुम्हारे ऊपर, क्योंकि हम इनकी लुगाई तो तुम्हारे ऊपर लगा दे, क्योंकि तुम देवर हो। अरे अब जो होने का ना, फिर देखियो, इनने कह दओ तो के चलो ठीक है, दो दो दिना राख लइयो। हाँ। और अब फिर हमन ने कर लओ सो अब कहत के 76 लगा दें। भैया, वो सब कछू करवा जनन को चला है अब बेटा। इनको मोंई चलत ज्यादा होगा। हम दे दें तो। अरे, सरपंच साहब। नईं बेटा, तुम बड़े आओ, गम खाइयो। अरे, देख लो तुम्हारे, बेटा, देखो। तुम्हारे सामने दो दो मार दओ। हम तीन दओ मार दें। गम्म खा जा बेटा, तें मानत काहे नइयाँ तें। जैसे सरपंच साहब, जा सुनो। हाँ। हमने पैसा लगा लए, सो जाई की। हाँ। जो लगा लेबे, जो कर ल्याबे ब्याओ। अपनी कर ल्या बेटा, नईं तो, है तो अच्छो है, तो मिल जाए, इसे साजी जा, तो यही कर में साड़ी। है, ठीक है। हाँ, यही में हुई बात, हम की की पकड़ ल्याएँ। और जैसी हम लुआ ल्याए, इतने लुआ ल्याए। हम तो हाँ ही नहीं फेंक ना। ते का तना? हम का कह देबें, इनकी समझ में आउत नईं। बेटा, इसे अच्छी मिले तो वही बात मान मोई। अरे दुनिया की पंचायत में ही मिलन चलते तो। बानी जाए या बेटा। फिर देखो, हम भी मार दें। ना बेटा, देखो, हाथ पाँव, अरे यार, तुम उन्हें बूढ़े को परेशान कर रहे यार। तो ये समझाओ ना तुम। तुम्हें नईं मानो सो भैया लड़ो भिड़ो, पै हम काल के दिन ना कहियो के सरपंच साहब जो तुमने जात से बाहर काय करो, डांड काय लगवाओ। हम अभी जुरे सात गाँव के सो अच्छा लगे, तुम्हारी मैं इज्जत करे जब बेटा। इनईं को लिख दो डांड इनईं को। हैं? इनईं ने भौजाई खाँ राखो। हाँ, हाँ, भौजाई खाँ राखो। उतना सो लुगाई बन के जल्दी आ गई थी, नईं? उतना तो मैंने तो है। हम तो आज भी नईं मान रहे। तो आज हम मनवा लें। वो नईं माने तो तुम्हें तो मानने पड़े। हाँ। ये सुनी हो तो जो तो सरासर बेईमानी, फिर तुम भी सरपंच साहब हो सीखे है। बेटा, तुम चाहे गाँव में पूछ लियो सो जाई के आदमी, हम इतने बार पक गए, हमारे दाढ़ी मूछें पक गईं, ये भी पक गई हैं। वो कौन? ईमानदारी की पंचायत हुई नइयाँ। जा ईमानदारी की हुई, प्योर ईमानदारी की? हाँ। बिल्कुल नहीं हुई। हमारे लाने 61-62 सालें हो गई हैं पंचायत करतन। 14 वकील लिवा ल्या, कलेक्टर लिवा ल्या। पहले पैसा दे दे का सरपंच साहब। तें तो लूंगा, उइया का तो भाई, तिया का तो कछू का तो बता मोए। नीत की। हैं? का सरपंच साहब। अरे तें हमारे ऊपर लांछन लगा रओ। लांछन वाए काम ही कर रहे तुम सरपंच साहब। ये जानिए बेटा, तो जो गलत हो रहा है जो। लो अब न्याव ना मचाओ, मैं तो लई आओ। कहाँ न्याव, इनका न्याव मचाओ दुनिया भर। बेटा, गुड़ मुँह से तो जा है, मुँह तेरा ही। ना ई लगा, ना ऊ लगा। कैसी का है तें तो बन्नी बोल रही। हैं? एक कहूँ रा, जब तो ई के लगा तो इसे भाँवरें परीं तो ई के लगा रा। हैं, कैसी का है तें? दोई, दोई प्यारे लग रए। सरपंच साहब, मैं दो ही बार लेनी मुँह ते, मैं तो जा कह रही हूँ कि। हाँ। न्याव के वजह से मैं कह रही। अच्छा। तुम कहो तो मैं तो ई के लगा राने अबै का। तो बेटा, अब वो तुम्हें जो नहीं ना। हमें ई के लगा राने है। तो फिर अब हम राखें। तो तें नईं राख पै जा इस तो बात हम की। अब तो फिर हमई राखें ई बात। ये राख के दिखा दो कैसे राख। वो जी लो राने, ऊ लो रैबे बा। हम लो रै बा, हमाई है। बिल्कुल नईं रै। की लो राने बेटा, तें हमें बता। लगा राने। ऐसी। ऊ लो ही रै, चाहत ही को ऊ लो नईं रै। ऐसे कैसे नईं रै ऊ लो? नईं रै, हम कै रए के ईमानदारी पे चलो देखो, सही है। अब ईमानदारी बहुत देख ली बेटा हम। देख हमने भी देख रही, बड़े भज्जा। इनकी लुगाई को मारत है देख। हम तुम्हें भी मार दें। अरे तुम उन्हें समझ काय नईं रहे, छोड़ो रे, कैसे आओ? तो तुम समझाउत ही नइयाँ। अरे तुमाई का, अरे तुमाई का, अरे छोड़ो रे। ना तुम। अरे उठ जा। हम सही उठाएंगे। अरे तुमाई का करें हम? हाथ तो कुछ छोड़ो रे। वो तुमाई हम का कैबें, कैसे आओ रे? हमें दाएं देत ससुर है, देख तो रे। जो नईं मानत है। वो पंचात पटाएं डाल रहा है, तुम्हें बाप को नहीं लुआ देने। अरे ये से लड़ रहा है, तुम्हें दोई भैया लुगाई के पछाऊं कैसे? अरे, अरे, कम खा। देखो, देखो, देखो तो, देखो तो। हैं? मारा सायो। देखो तो। ऐसे मारा है सो बेटा बूढ़ा गले बतम भाग गया कितै का। तो हम मारा है उसे। वो तो मारा है चुप है। जा भी सही कई। तो हम राखें। अब जा नहीं हो सकत, चाय कुछ हो जाए। नहीं? नहीं हो सकत, मतलब नहीं हो सकत। तो फिर तुम बताओ कैसे हो जाए? एक यो उपाय है तुमन को। बेटा, यहाँ से मैं सोचत तुमन की तो खड़बड़ मची है रे। ये तो आड़ूगा नहीं बे तो तुम दो जन को है। आओ। तो ये को मुँह लगा राख दे। आड़ूगा खत्म। जा सही कही। बिल्कुल सही बात है। ऐसे कैसे हो सकत? हाँ? अरे सरपंच साहब। बेटा, ऐसे कैसे नहीं हो सकत? जिल्ला बेटे मारे जे को का कर लियो बे तुम। मैं जैसे मारे तुम्हें शर्म नहीं आउत सरपंच साहब, ऐसी बात कहतन? बेटा, तुम तो सही कहो। के सरपंच बने हैं? बे सही कै रहे हैं। सही नहीं आय कै रहे हैं। हम कै तो कैसे नहीं आय कै रहे हैं? बे, ये तो है सरपंच साहब, तुम राखें रहो, हमें। हाँ। मंजूर है। कैसे, कैसे राखें रहो? देखो, देखो, जावी हाथ, बेटा, हाथ नहीं चला। लेकिन ये के लुगाई रहने ने। देखो, तुम समझाओ। तो काय भज्जा सरपंच होगा। वो तुम्हें होगा। हम तो कत ले छुट्टी रहन दे सो, हमें नहीं राखने। हाँ, हाँ, वो तो तुम्हें घपला कर देने। हम नहीं कहें। कर देने, 100 में 100। तो फिर सरपंच लो नीचे, तुम सुन लो भाई। ये बेटा, तुम देखो, सरपंच की बात नहीं काट सकत, सुन लई। ई के लाने हमारे लाने बुलाओ तो ते, हैं? हम तुमन के लाने जा रहे, और जात से बारे कर दें। उगा की घाट पे नहीं, यहाँ पे गड़ई पे पानी नहीं मिले कौनऊ पर। जा सुन लो। हम नहीं तुम्हारी बात काटत। हाँ। जो आ काटत। अब ले, सुन लई। आओ, मैं समझाऊँ तू जा कई। ए, अब ले सरपंच से चली, नहीं। अब वो बात तो कर लेन दो सरपंच साहब। हाँ, हाँ। अब देखो जात से बांध है, अब इसे सही तो जा है कि उते चली जा। हम तो डरे या नहीं डरे, हमें तो घरई छोड़ के चो जाने, हमें को के लेगा नहीं जा। ये ऐसे हैं, जा पाओ। घरई छोड़ के ही जा पाओ, देखो, ओए। हम तो चुप ही रहो। ओए पे हो तो पूरी दांती में। जा कही, ले अब रविवार की छुट्टी जो सरपंच लो जान लग। तो रविवार की छुट्टी अंदर सरपंच लो का जी? अब भी मान किते है? बेटा जा बात तुम्हारी सात गाँव फैल जाएगा, नहीं फैलाउने होय तो बात मान जाओ। बात अब रखवा 200। आओ, हमारी तो एकाऊ मंजूर है, तुम तो ये तो तुम्हारी आलो। नाक पे लत्ता नहीं डाल पे जा खबा कर। जा कई। तुम्हें शर्म नहीं लगत अपने मन से जा गई, चाहे कब तक तो मुँह खा ला। अब तीन जने सोज गया है, उसका अपन सोज गया है। ओ का? जा बात काहे की कहे रे। हौ, सही बात है। हमें तो सरपंच साहब तुम्हारे ढंग अच्छे नहीं लगे। हौ बेटा, जा कई। हैं। अब बातें नहीं बढ़ा, नहीं हो सो तो जाओ, हो। वो हाँ। आज क्या है लमी? आज ये तो है। आज इसे कर लो शुरू। हाँ, अरे चल तो मैं, लो, देखा। सही है, जैसे तीन, वैसे चार। चल आजा। तो हो जा, आजा। चलो तो बेटा, सरपंच जी को फायदा सही तो। पता ही गई है। तेने गाँव भर में हँसी उड़वा दी सास के। तेने उड़वा दी बड़े। अरे भैया। हम कहते हमने उते प्यार से समझाओ तो सो का कत्ती आए, तू जहाँ जाने उते चो जा, सो अब कैसी रही? हौ, सही है इसो, कोना के रे हम आज जा, तुमन की सुख बाबा। हमें नहीं है दिक्कत, हमें तो दिक्कत जब राती जब बीच के बीच तुम खाते। ते। चलो तो जान हम पे फिर नहीं अब पे सो। आओ। ये घूँघटा की खोंडा रे, हम भी लगें घर वाली तनक जो मों तो उघारो री। ले तो जैसे तीन वैसे चार। मोरा जी तो जड़ा गौरी। आजा चुपचाप। अब बेटा कहाँ जा रही हैं आप? घरे, घरे आ गए। घरे आ गए, अच्छा। हाँ, यही पे बैठने। हाँ, बैठ जाओ। हम टूट तो नहीं जमा चूक है के नहीं? टूट पे अपन। और भारी वजन है का, धचका लगत है, टूट जे। एक बात सो है का कही। हाँ। जा एक तो आय की पंचायत से बड़ी नोनी है मुझे। तुम्हें तो लगी ही है नोनी, क्योंकि हम मिले ना तुम्हें। तुम्हें में लगा, ये तो हम कह रहे। ये से सरपंच नहीं दिए कि हमने कोई दूसरे की लुगाई राख ले पाऊंगे, राखने। निपटाओ कैसे होगा? साजो। बोला बात करत और अब रहाई नहीं आ रही। वो तो लगती है मोए कि बिलात ना हो गए इन डुकैया हमें, रहाई तो आ ही नहीं सकत। डुकैया मुकैया नहीं चलत है। क्या तो नोनी मिलत है।